Buenas yan håfa adai todus hamyo, guåhu si Adam, ya gaige yu' gi siudåt Nueva York. Ya bai kuentos put i identidåt-ta Chamoru, put i kutturå-ta yan i taotao-ta, komu esta mesklao nu todus i diferentes taotao gi mundo, komu guaha esta Chamoru Amerikånu, Chamoru Afrikånu, Chamoru Hapones, pat Chino, pat Koreånu, Chamoru Italiånu, pat Franses, Chamoru yan maseha otro na nasionalidåt ni kuatkiera na tåno' Amerika Latina, ya ta po'lo taiguenao, taiguenao, manmaolek hit na taotao i Manchamoru. Na siña u fanafa'maolek yan maseha håyi toka taotao otro na råsa. Sa' hasan para hita ti impottånte råsan taotao, ya ta hasso fine'na put i guinaiya. På'go na diha, siña ta sångan na manchandibetsu hit na klåsen taotao, ya eyu i muna'fanuniko hit. Lao guaha kosas ni nisisita ta mantieni. Unu nu eyu siha i hale'-ta siha. Mungnga yu' kumuentos meggai put i historia, kalan taiguihi na i man Españot ma cho'gue este pat eyu, yan put i man Amerikånu ni asta på'go manggagaige siha gi isla, na ma chocho'gue este pat eyu, sa' esta ta tungo' enteru na historia put i kolonisasion-ñiha gi isla yan giya hita.